Rosemary, bara baku sin luhpia Mary Rosalinda, lamkula painkira mai blikisni. Bernice Jonathan, ai maritka aikuki, aiska sut ra, baha Claudina, lamkula painkira mai blikisni. Baku sin Cristina Morris, lamkula painkira, Modesto Lino, lamkula painkira mai blikisna. Dawan yamni mai munbia an witin ai karnika ra mai alki kabia. Delisia Bodin, baku sin wala nani bara sma, baku laikra Miss Frida Wilson, lamkula painkira mai blikisni. Maiam luhpiam nani sut ra, baku sin Lisa, initin sut lamkula painkira mai blikisni. Mamikam, yaptikam, pamalikam nani sut aikuki. Naiwa titanka ra yang lakula nani ba bakat man aisaia brin ai dauki kan bamna, naha kat yang takaskisna. Baha ninkara yawan nani lawana painkira kum walbia bara ninkara Dawan bila ra tawi kabia. Dawan bila prahni kumi naiwa titanka ra yang brih balaia ridi takisna, naha radio kat yawan wali kabia. 6 de la mañana y 27. Duspini kum wisa il purara, pura tukin tabak il bisa. Apa dusa prinira, Atman luki kamna, kisas para puan bamna. Luki kamna dus printi bata. Papa untara lawi kamna. Luki kamna dus printi bata. Sauras laun kapa. Upla uya dus printi. Basi kulkasa, pura yang lika kulki bamni. Kachi kaluhpia ba, ai prana ba swinka. Pura yang kalba il purara. Luki kamna dus printi bata. Papa untara lawi kamna. Luki kamna dus printi bata. Sauras laun kapa ba mamna kan. Jisas dusa printi ba Ala ni jukan kan, upla sultelka ba kaisa. Mahma dusa prihnira, rura kiuka dakbanka, asta saurka sut siti kaia. Luki kamna dus prihni bata. Baha mun 6 de la mañana y 31. Escuchas tu programa Dawan ra Mayunram. Uba painkira pali naiwa titan programika painkira wih taura yawan nani. Yang diara walisni kumkum nani kau prawisma krikri kama. Kan Mundi taim ba upla ba tayat sa, prias ul di dimisa, samtaim tihmia let kat takisa, bara upla nani ba tayat brisa, bara kumkum nani ba ris brisa, lalah bri nani ba ris brisa, lalah apu nani ba mahka bui taukisa. Bara yang nukisna kumkum nani prawisma, bara lakula painkira kum blikamna sistir lam wan walisma wisma, uba painkira pali. Lamkula painkira mai blikisna Karawala ra wan walisma ai muihki. Yang ninam nani na ulbi yang sut bri kaisna, aulna bani man nani walisma nani ba, yang ra ulbisma nani ba, yang lamkula dauki kaisna. Morenita López baha Alamikangba wina wan walisma, uba painkira, lamkula dauki kamna yang aulna taim. Aulna taim la Mundi bani yang radio ra takisna, samtaim Satadi sin takisna. Ar samtaim emergencia ra takisna, sakuna kau ba yang Mundi ra takisna. Bamna lamkula painkira yang mai bliki kamna baha nani wan walisma nani, natsak Lenis lamkula painkira mai blikisna wamtla bila aiskara pamalikam nani sut aikuki. Lensita Christopher lamkula painkira daukisna naiwa titankara, yang diara walisni man wan walisma. Angela Abraham lamkula painkira mai blikisna naiwa titankara, naiwa titankara Dawan yamnika man nani sut wamtla bila ra bara kabia, witin ai latwanka laka sin. Witin man nani wal kabia. Elke Brooks lamkra bara muihkam bibikam nani sut aikuki lamkula painkira mai blikisna naiwa titankara. Dawan yamnika man nani puram ra kabia naiwa titankara. Baku sin yang baha kat takaskisna bara naiwa yang wan programikara lakula nani ba mai blikisna bara brima wan walisma nani ba. Dawan bilara tawaisna naha minitkara. Dawan bila kum aisi kaiki kamna ba man nani Baibilkam brisma nani ba saki kaiki kama Dawan bila dia yawanra wan aisi ba, dia aisi ba. Maprika bila kum tanka ba Ispail bilara wisa parábola de gran cena. Parábola de la gran cena. Lucas capítulo 14, versículo 15 al 24. Baha ba yang Ispail bilara aisi kaiki kamna. En el nombre del Padre, el Hijo, el Espíritu Santo. Al oír esto, un comensal le dijo: "Dichoso el que participe del banquete en el reino de Dios". Entonces Jesús respondió: Un hombre hizo una gran cena y convidó a muchos. Y a la hora de la cena envió a su siervo a decir a los convidados: "Venid, que ya está todo listo". Pero todos empezaron a disculparse. El primero dijo: "Compré una hacienda y necesito ir a verla. Te ruego que me dispenses". Otro dijo: "Compré cinco yuntas de bueyes y voy a probarlos. Te ruego que me dispenses". Y otro dijo: "Acaba de casarme, por eso no puedo ir". Vuelto el siervo hizo saber que estas cosas a su señor. Entonces, enojó el padre de la familia, dijo a su siervo: "Ve presto por las plazas y las calles de la ciudad y trae acá a los pobres y mancos y lisiados y ciegos". Y dijo el siervo: "Señor, hice lo que me mandaste y aún hay lugar". El señor dijo al siervo: "Sal a los caminos y vallados, aprémialos a entrar a que se llene mi casa. Porque os digo que ninguno de esos hombres ya fueron llamados primeros gustará mi cena". La palabra de Dios. Dawan ai bila painkira ra yamni munbia. Makabisni wan mawanra lawana painkira kum wala wanki mangki kabia. Bara yawan baha wali Dawan bilara tawi kabia. Dawan ra mayunram. Monday, Tuesday, Wednesday ra, Thursday, Friday, Saturday ra, Sunday, titan yu aiskara, Dawan ra mayunram. 6 de la mañana. 37 minutos. Yus pini ra mai saba, kupia karni ra nani, dia muni Dawanki, baku pali mai munan. Tu samprini tu dama, fiha tara mai kikan, lulam raka fiha pra, upla saurka dukiara. Dawan, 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 ai sara wini kalma. Dia muni Dawan, baku lul Jesi Dawan. Dawan, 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 ai sara wini De la mañana y 43. Escuchas tu programa Dawan ra Mayunram. Bueno, mi estimado, vamos a escuchar una breve resumen de este texto que hace minutos que hemos leído. Parábola. Parábola significa, no es la cosa que realmente, sino comparación. Esa parábola Jesús habló la invitación. La invitación era para los judíos, los Israel. Pero los judíos, los israelitas, negó. Ellos negaron a recibir a Cristo. El Jesucristo, el Mesías, vino y no lo recibieron. Ellos negaron. Ahora, el texto, cuando nosotros leemos un poquito más abajo, versículo 21, dice así, versículo 21 dice así: Vuelto el siervo, hizo saber estas cosas a su señor. Entonces enojó el padre de la familia, dijo a su siervo: Ve presto por las plazas y las calles de la ciudad y trae acá a los pobres y a los mancos, lisiados y ciegos. Ahora, como la invitación a la boda, los invitados negaron. Buscaron cada uno por su propia idea. Ahora el señor, la padre de familia, se enojó. Ahora la casa está vacía. La mesa está vacía. La comida ya está servida. No hay nadie participar en esa fiesta. Se enojó la padre de familia. Significa que Dios vino, envió su hijo a hacer una fiesta con las personas, con la raza humana. La primera invitación negó. Ese quiere decir, los judíos negaron a Jesús. Ahora Dios vuelvamente hace una invitación. Los cojos, los ciegos, los mancos, los lisiados. Ahora, ¿quiénes son los lisiados? ¿Quiénes son los mancos? ¿Quiénes son los ciegos? Muihki laikra nani, naha parabilka Dawan Jisas aisan ba baku lika apia. Parabil tanka ba. Sakuna witin diara kum tanka prakanka kum, Gad king aimaki laka ba witin aisanka ba wal prakan sa. Dawan Jisas aisan ba wisa, naha waitnika nani paiwan kan ba, maybe naha mairka nani kra paiwan kan ba, awarka balan utla bara waia bara lilia tara ba daukaia awarka ra, sut ai yabalka sat wala makaban. Dawan Jisas, witin nani bal ai bila blikan wisa, kumi ba bila yang daiwan bul nani atkri bara wark daukaia sa. Wala ba bila yang pingka kum atkri bara yang wih kaikaia sna. Wala ba bila yang kas marit takri bisiura, bara sip waras. Sip waras. Mis hermanos, hoy usted está negando esa invitación. Muihki laikra nani, man naiwa baha paiwanka man negar takisma. Baha paiwanka man, mai paiwan man au wiram pramas daukram kan ba man negar takisma. Waia apia wisma. Naiwa man ra sin, yang ra sin ai paiwan. Upla ailal Dawan Jisas paiwanka brin daukras. Upla ailal bara sa Dawan Jisas paiwanka ra pramas takisa, au wisa, ningkara brin wan daukras takisa. Naiwa naha bila painkira, naha cojos, naha ciego, naha lisiado nani paiwan yabal nani ra, naha satka uplika nani ba bara kan. Blain nani, dusa kriwan nani, kiama prawan nani, dusa lawan nani yabal ra kan ba, nanara Dawan Jisas bila baha nani ba paiwisa wisa naha piastika ra, ai luhpia marit takaia piastika ra ridi daukan kan ba. Muihki laikra nani, Dawan Jisas aisan bara Ju nani ba Dawan Jisas ra rechazar munan bara swaki sakan laka ba nanara tasba aiska ra paiwan sa. Tasba aiska ra paiwan sa upla saurakira nani, blain nani ra, upla dusa lawan nani ra, upla blain nani, upla kiama prawan nani ra, upla turi aisaras nani ra. Naiwa man sulkam ba blain. Naiwa man kupiam lukanka ba kahwa, dusa lawan. Naiwa man kupiam lukanka ba spirit lainka ra wan taim man karnika apu. Man ba blain kum sma. Man ba blain kum sma. Man ba dusam lawan kum sma. Man ba umpira kum sma. Dawan Jisas nanara Israel luhpia nani kata ba wina saki muni, yawan nani Gâdkas kata ba, Gâd tanka kaikras kata ba, Gâd wal pramas apu kata ba, nanara yawan ra wan paiwisa ai watla ba bangkaia. Ai watla ba bangkaia. Sakuna yang naha tekstka aisi kaikri ba wina, versículo 23, 22, 23, 24, baha wan smalkanka ra diara sirpi kum aisi brinira wisa. Cuando lee este texto, este capítulo, yo lo recogí tres versículos. Versículo 22, versículo 23, versículo 24. A esta manera el Señor dijo. Y dijo el Señor a los siervos: Pero Señor, Señor, hice lo que me dijiste, y me mandaste. Pero Señor, aún hay lugar. Dawan ba bila wisa, versículo 22, Lucas capítulo 14. Dawan ba bila wisa, man nani was nanara. Bara alba nani ba bila naku win Dawan ra: Dawan, yang diara sut daukri man ai wiram ba bara ai blikram ba sin. Sakuna kau plis nani ba ailal pali bara sa. Utla ba banghwras, plis nani ba ailal bara sa. Naiwa wan Dawanka watla Gâd ai prana, heben prana ra bara ba latwankira plis nani ailal bara sa. Man dimaia sip sma. Hoy en día hay muchos lugares ahí en el cielo. Muchos lugares. Todavía no está lleno. Hay muchos puestos tan vacíos. Y tú puedes ganar uno de estos lugares, mi hermano. Muihki laikra nani, Dawan watla ra plis nani ailal bara sa. Man sip sma baha pliska kum win takaia naiwa. Naiwa man sans brisma. Versículo 23 bara wisa: El Señor dijo a los siervos: sal a los caminos vallados, buscad invitar a los a entrar hasta que se llene mi casa. Versículo 23 bara wisa: Wasma nani yabal tnaya ra bara iwi sa, upla nani bara iwi nani sa, man pliki brih bal, baha nani sut paiwi brih bal yang waitla ra, bara yang waitla ba banghwan kabia. Yang waitla ba banghwan kabia. Naiwa muihki laikra nani, man Jisas watla ra brin mai daukras. Juan capítulo 14 bara aisi kaikuma bara wisa: Kupiam yarka trabil bribiara, yang ra kasak luks, Gâd ra sin kasak luks. Kan watla nani uya bara sa. Watla nani uya bara sa. Bara kli wisa: Yang balamna bara yang wini lamara mai brimni. Baha watla painkira nani bara ba naiwa upla ailal brin daukras. Dawan Jisas Kraist watla ra diman daukras. Baha liliaka painkira ra diman daukras. Dawan Jisas Kraist naiwa yawan nani wan paiwanka ba pyu banira yawan bahki kulkisa. Wisa waitla ba banghwan kabia ba kat, Dawan Jisas Kraist naiwa witin kau satisfy apia sa ai watla ba kan banghwras ba mita. Versículo 24: Otra vez dijo el Señor: ninguno de esos hombres fueron llamado primero gustará mi cena. Señor ahora prohíbe entrar en su fiesta. Muihki laikra nani, Dawan Jisas Kraist bila wisa: Utla dawanka ba nanara baha uplika nani kainara paiwan kan balras kan ba mapara lâ karna kum mangkisa. Baha nani kumi sin yang waitlara dimbia apia. Naiwa man sans brisma. Naiwa man sans brisma baha watlara dimaia. Naiwa man sans brisma baha piastikara dimaia. Dawan Gâd manra kau prohibir mai munras. Dawan Gâd kau manra kainamra prakras. Kuna pyua kumi bara kabia, muihki laikra nani, Dawan Gâd man kainam prakaia. Pyua kumi bara kabia Dawan Gâd manra prohibir mai munaia, man dimma apia baha watlara. Sakuna naiwa man sans brisma, man dimaia. Bila ba bila dia wisa: esos hombres fueron llamado, fueron llamado primero gustará mi cena. Baha nani paiwan kan ba yang waitla bilara dimbia apia. Naiwa man sans painkira brisma dimaia. Kupiam karna daukisma. Dawan Jisas Kraist paiwankara man brin mai daukras. Man ba namkra blain kum sma. Man ba dusam lawan kum sma. Man ba kiama prawan kum sma Dawan Jisas Kraist mapara. Sakuna man mai paiwan sa. Dawan Jisas bila dia wisa, kli yang bara versículo 21 bara kli wamna. Naku wisa: ven presto por las plazas y las calles de la ciudad, y trae acá a los pobres y mancos y lisiados y ciegos. Naiwa. Naiwa. Man nani, yang yawan nani kumi bani ba Dawan Gâd mapara yawan ba ciego sa. Spirit mapara, wan spiritka pruan sa. Sakuna witin wan paiwisa, witin wan spiritka ba raya wan sakaia, wan nakra prakan ba yawan nani wan nakra ba wan kaia. Naiwa Dawan yawan ra wan paiwisa. Los que llamaron primero son los judíos. Jesús vino a los judíos y no lo recibieron. No lo creyeron al Señor. Muihki laikra nani, baha nani paiwanka nani kan ba pas taura, baha nani sika Ju nani. Sakuna witin nani Dawan briras kan. Y no lo recibieron a sus Mesías, Salvador. Ellos son los primeros, el reino del Señor dejaron afuera. Mis hermanos, esos judíos rechazaron a Jesús, no lo recibieron. El Salvador vino, lo rechazaron. El Mesías vino y lo rechazaron. Ahora, llamando a los gentiles. Segunda invitación, y entraron mucho. Para siervos le dijo al Señor, pero aún hay lugar. Muihki laikra nani, nanara yawan ra wan paiwisa segundo invitación. Las yawan wan paiwanka ba, yawan nani ra wan paiwisa, yawan nani witin ai paiwanka ra dimaia. Bahara yawan nani wan Dawanka bila painkira ba walisa, wan paiwanka ba naiwa titanka ra. Dawan ai bilara yamni munbia, man bahara sans brisma man dimaia. Yang sin sans brisna dimaia. Sakuna yawan tiskuna aika pyu nani ba luan kabia. Jisas ninara. Amen. 7 de la mañana en punto. 7 de la mañana en punto. 7 de la mañana en punto. Te hemos presentado tu programa favorito, Dawan ra Mayunram. Escúchenos de lunes a viernes de 6 a 7 de la mañana, aquí en los 105.3 FM, Radio Beca. Radio Beca agradece a sus gentiles patrocinadores: al hermano Jorge Pinot, José Simeón, Timoteo Mercado, Rodolfo Nash, Ciliano Maina, Danny Britton, Roger Patterson, Porfirio Chacón, Glenn Tebas, Nicolás Reginald, Charlie Morales, Raymond Goyo, Elizabeth Morales, Jorge Ramón, Duartes Rodríguez, Juni Wilson, Danny Pinner, Ricardo Valle, Florita Julias, Eloy Jackson, Zaida Ramón, Manolo Morales, Frankie Clarence, Lejano Cruz, Fresley Williams, Waldan Zúñiga, Elvis Enitencio, Barry Whistler, Anthony Williams, Hernaldo Smith, Ricardo Díaz, Teiner Goyo. Gracias a todos por sus ofrendas. Ustedes son